Tuensang tüsho Sangphur Mari, jumonü muzhobah le mungji ala, jumonü participants bo nü tulang arübah le report thsüjihpü müshichoh. Hali ma da ye video shi. Kui jukpu participants kiulong mahsam ching la mung jihbah la, kiulong khülang arüdo, kiulong mah nge Mari. Sangphur tüsho Tuensang Mari, jumonü muzhobah le, ha ching nana tulang arübah le, report thsangde müshichoh. Judges bonü khide aliang la. Jumonü cultural events bo ju khireno la alala wind up thsübah, jumonü muzhobah le. Ha ju thsungkheaknü la isa khide khasa khasa de arübah le mung la. Ani ni khülang le ju thsungkheaknü isa khide mung la de. Jumonü report thsübah. Thürü, thürü. Thürü. Kuju, aha, ju lungdokra do. Huyer le lungdokra. Adu lungdokra. Language de, language de. Azar shang de, azar shang de, extra. Ready? One, two, three. Khi competition thsungkheaknü Shamator, Tuensang tüsho Sangphur ju kiulong mahsamnü lungchoba la, jumonü muzhobah le nüsü game ching report thsang tüsho participants bo nü tulang ground ching report thsübah thsungkheaknü müshichoh. Judges bo nü khide jim asha yunü alang la, jumonü muzhobah le nüsü game ching report thsang tüsho participants bo nü tulang report thsübah.